Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchanto Bhāradvājo so addasa Accutaṃ isiṃ, disvāna taṃ Bhāradvājo sammodi isinā saha. Sādhavo ᨼᩢ᩠ᨦ ᨯᩪᩁᩣᩈᨷ᩠ᨷᩩᩁᩥᩈᩣᨴᩢ᩠ᨦᩉᩖᩣ᩠ᨿ ᨶᩥᨿᩣ᩠ᨿᨶᩦ᩶ᨧᩢ᩠ᨠᨠᩖ᩵ᩣ᩠ᩅ ᩉᩨ᩶ᩁᩪ᩶ᨡ᩵ᩣ᩠ᩅᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱᩣ ᨹᩪ᩶ᨠᩮᩥ᩠ᨯᨾᩣᨶᩱᨽᩣᩁᨴ᩠ᩅᩤᨩᨣᩰᨲᩕ ᨯᩱ᩶ᨿᩥ᩠ᨶᨣᩤᩴᨧᩮᨲᨷᩩᨲᩕᩃ᩠ᩅᨯᨴ᩠ᨿᩅᨸᩱ ᨴᩦ᩵ᨴ᩵ᩤ᩠ᨶᨴᩱ᩶ᨧᩮᩢ᩶ᩣᩋᨧ᩠ᨧᩩᨲᩁᩈᩦᩀᩪ᩵ ᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱ᩼ᨡᩮᩢ᩶ᩣᩈᩪ᩵ᨷᩕᩣᩈᩱ ᨾᩦᩉ᩠ᩅᩫᨧᩱᨩᩫ᩠ᨾᨩᩨ᩠᩵ᨶ ᨾᩨᩉ᩠ᩅᩱ᩶ᨿᩨ᩠᩵ᨶᨳ᩠ᩅᩣ᩠ᨿᩈᩣ᩠ᩁ ᨠᩖ᩵ᩣ᩠ᩅᨣᩤᨳᩣᨣᩢ᩠ᨶᩉᩖᩢ᩠ᨦᨶᩦ᩶ᩅ᩵ᩤ Kacci nu bhoto kusalaṃ, kacci nu bhoto anāmayaṃ, kacci uñchena yāpetha, kacci mūlaphalā bahū. ᨡ᩶ᩣᨯᩯ᩵ᨧᩮᩢ᩶ᩣᨲᩣᨷᩈᩁᩈᩦ ᨤ᩠ᩅᩣ᩠ᨾᩈ᩠ᩅᩔᨯᩦᨿᩢ᩠ᨦᨣ᩵ᩬᨿᨯᩱ᩶ ᨷᩴ᩵ᨸᩮ᩠ᨶᨻ᩠ᨿᩣᨵᩥ᩼ᨡᩱ᩶ᨶᩱᨲᩫ᩠ᨶᩃᩯᩃᩨ᪩ Anāmayaṃ ᨴᩩᨠ᩠ᨡ᩼ᨠᩢ᩠ᨦᩅᩫ᩠ᩃᨷᩴ᩵ᨠᩖᩱ᩶ ᨷᩴ᩵ᩈᩰ᩠ᨠᩉ᩠ᨾᩱ᩶ᨶᩱᨲᩫ᩠ᨶᩃᩯᩃᩨ᪩ ᨴ᩵ᩤ᩠ᨶᨿᩢ᩠ᨦᩃ᩠ᨿ᩶ᨦᨲᩫ᩠ᨶᨸᩱ ᨷᩴ᩵ᨿᩣ᩠ᨠᩃᩪᨠᨾᩱ᩶ᩉᩣ᩠ᨠᩈ᩠ᩅᩯᨦᩉᩣ Mūlaphalā ᩉ᩠ᩅᩫᨾᩢ᩠ᨶᨶᩣ ᩉ᩠ᩅᩫᩈᩣ᩠ᨠ ᨿᩢ᩠ᨦᨯᩱ᩶ᨾᩣᨻᩳᩈᩢ᩠ᨶᩃᩯᩃᩨ᪩ Kacci ḍaṃsā ca makasā ᩉᩖᩮᩬᩥᨠᨿᩩᨦᨷᩥ᩠ᨶᨸᩮ᩠ᨶᩉ᩠ᨾᩪ᩵ ᨿᩢ᩠ᨦᨷᩴ᩵ᨡᩮᩢ᩶ᩣᨠᩖᩱ᩶ᩈᩪ᩵ᨡᩫ᩠ᨷᨲᩫ᩠ᨶᩃᩯᩃᩨ᪩ Siriṃsapā ᨦᩪᩈᩥ᩠ᨦᩈᩣᨲ᩠ᩅᩫᩉ᩠ᨿᩱ᩵ ᨦᩪᨶ᩶ᩬᨿᨠ᩠ᩅᩱ᩵ᩃ᩠ᩅᨦᩉᩖᩣ᩠ᨿ ᨷᩴ᩵ᨾᩣᨠᩣ᩠ᨿᨠ᩠ᨿ᩶ᩅᨠᩬᨯ ᨿᩢ᩠ᨦᨷᩴ᩵ᨲᩬᨯᨷᩤᨴᩤᨴ᩵ᩤ᩠ᨶᩃᩨ᪩ Vāḷamigā ᨶᩮᩬᩥ᩶ᩋᨻᩣᩃᩣᩉᩖᩣ᩠ᨿᩉᩖᩣ᩠ᨠ ᨲ᩠ᩅᩫᨠᩖ᩶ᩣᨾᩣ᩠ᨠᨠᩯ᩠ᨾᨠᩢ᩠ᨶ vane ᩉᩢ᩠᩶ᨶᨶᩱᨸ᩵ᩣ ᨿᩢ᩠ᨦᨷᩴ᩵ᩃ᩵ᩣᩉᩥ᩠ᨦᩈᩣᨩᩡᩃᩨ᪩ Tāpaso ᨧᩮᩢ᩶ᩣᩁᩈᩦᨡᩧ᩠᩶ᨶᨩᩬᨷ ᨪᩮᩥ᩠᩵ᨦᨠᩖ᩵ᩣ᩠ᩅᨲᩬᨷᨣᩤᩴᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱ᩼ ᩅ᩵ᩤ kusalañceva no brahme ᨯᩪᩁᩣᨴ᩵ᩤ᩠ᨶᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱ᩼ ᩋᩢ᩠ᨶᩅ᩵ᩤᨤ᩠ᩅᩣ᩠ᨾᩈ᩠ᩅᩔᨯᩦᩁᩮᩢᩣᨯᩱ᩶ ᨷᩴ᩵ᩉ᩵ᩬᩁᨡᩱ᩶ᩈᩢ᩠ᨠᩅᩢ᩠ᨶ᪩ ᩋᩢ᩠ᨶᩉ᩠ᨶᩧ᩵ᨦᩁᩮᩢᩣᨷᩴ᩵ᨠᩕᩈᩢ᩠ᨶᨴᩩᨠ᩠ᨡ᩼ᨿᩣ᩠ᨠ ᨷᩴ᩵ᩃᩣᩴᨷᩤ᩠ᨠᩈᩢ᩠ᨶᨯᩱ ᩁᩮᩢᩣᨿᩢ᩠ᨦᩃ᩠ᨿ᩶ᨦᨲᩫ᩠ᨶᨸᩱ ᨷᩴ᩵ᨿᩣ᩠ᨠᩃᩪᨠᨾᩱ᩶ᨾᩣ᩠ᨠᩈ᩠ᩅᩯᨦᩉᩣ mūlaphalā ᨿᩢ᩠ᨦᨾᩦᨾᩣ᩠ᨠ ᩉᩣᨷᩴ᩵ᨿᩣ᩠ᨠᩈᩢ᩠ᨠᩋᩢ᩠ᨶᩃᩯ ᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱ᩼ᩋᩮᩥ᩠ᨿ᪩ Atho ḍaṃsā ca makasā ᩉᩖᩮᩬᩥᨠᨿᩩᨦᨷᩥ᩠ᨶᩈᩢ᩠ᨠᩉ᩠ᨶ᩵ᩬᨿ ᨿᩢ᩠ᨦᨷᩴ᩵ᨣ᩵ᩬᨿᩁᩣᩅᩦ᪩ ᨦᩪᨶ᩶ᩬᨿᨾᩦᩉᩖᩣ᩠ᨿᩉᩖᩣ᩠ᨠ ᨦᩪᩉᩖ᩠ᩅᨦᨾᩣ᩠ᨠᨶᩣᨶᩣ ᨡᩮᩢᩣᨷᩴ᩵ᨾᩣᩈ᩠ᩅᩯᨦᩈᩬᨯ ᨷᩴ᩵ᨠ᩠ᨿ᩶ᩅᨠᩬᨯᨲᩫ᩠ᨶᩁᩮᩢᩣ ᨶᩮᩬᩥ᩶ᩋᨻᩧ᩠ᨦᨻᩮᩢᩣᨲᩮ᩠ᨾᨸ᩵ᩣ ᨿᩢ᩠ᨦᨷᩴ᩵ᨡᩮᩢ᩶ᩣᨾᩣᨺ᩵ᩣᩉᩥ᩠ᨦᩈᩣ ᨻᩕᩰᩬᩡᩅ᩵ᩤᩁᩮᩢᩣᨾᩮᨲ᩠ᨲᩣᨹᩣ᩠ᨿᨹᩰ᩠ᨯ ᨶᩮᩬᩥ᩶ᩋᨣᩴ᩵ᩃ᩠ᩅᨯᨿᩥ᩠ᨶᨯᩦᩃᩯ ᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱ᩼ᩋᩮᩥ᩠ᨿ᪩ Bahūni vassapūgāni ᨯᩪᩁᩣᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱ᩼ ᨸᩦᨯᩮᩬᩥᩁᩃ᩠ᩅ᩵ᨦᨣ᩵ᩤᩴᨠ᩠ᩅ᩵ᩣ ᩁᩮᩢᩣᩀᩪ᩵ᨸ᩵ᩣᩉᩮᩥ᩠ᨦᨶᩣ᩠ᨶ ᨶᩱᩈᨱᩛᩣ᩠ᨶᨣ᩵ᩬᨿᨣᩖᩣ᩠ᨯ ᨷᩴ᩵ᩉ᩵ᩬᩁᨸᩮ᩠ᨶᨻ᩠ᨿᩣᨵᩥ᩼ᨡᩱ᩶ᩈᩢ᩠ᨠᩋᩢ᩠ᨶᩃᩯ ᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱ᩼ᩋᩮᩥ᩠ᨿ᪩ Svāgataṃ te mahābrahme ᨯᩪᩁᩣᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱ᩼ᨹᩪ᩶ᩉ᩠ᨿᩱ᩵ ᨴ᩵ᩤ᩠ᨶᨳᩮᩢ᩶ᩣᨲᩢ᩠᩶ᨦᨧᩱᨺᩱ᩵ᨴ᩠ᨿᩅᨾᩣ ᨯ᩠ᩅ᩶ᨿᨾᨣ᩠ᨣᩤᨠᩖᩱᩈᩰ᩠ᨯ ᨾᩦᨷᩕᨿᩰᨩ᩠ᨶ᩼ᩈᩢ᩠ᨶᨯᩱ᪩ ᨴ᩵ᩤ᩠ᨶᨧᩩ᩵ᨦᨸᩱᩃᩫ᩠ᨦᨶ᩶ᩣᩴ ᩃ᩶ᩣ᩠ᨦᩈ᩠ᩅ᩵ᨿᨪ᩶ᩣᩴᨷᩤᨴᩤ ᨧᩩ᩵ᨦᨧᩢ᩠ᨠᨾᩣᩀᩪ᩵ᨶᩦ᩶ ᨶᩢ᩠᩵ᨦᩀᩪ᩵ᨻᩦ᩶ᨷᩕᩣᩈᩱᨴᩮᩬᩥᩡ ᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱ᩼ᩋᩮᩥ᩠ᨿ᪩ Tiṇḍukāni piyālāni ᨯᩪᩁᩣᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱ᩼ ᨯᩬᨠᨾᩱ᩶ᨦᩣ᩠ᨾᨾᩣᨯᩱ᩶ ᨠᩯ᩵ᨸ᩵ᩣᨾᩱ᩶ᨶᩮᩬᩥᨦᨶᩬᨦ ᨣᩨᩅ᩵ᩤᩉ᩠ᨾᩣᨠᨤᩣᩴᨴᩬᨦᩃᩯᩉ᩠ᨾᩣᨠᩉᩣ᩠ᨯ ᨠᩥ᩠ᨶᩈᩫ᩠᩶ᨾᨺᩣ᩠ᨯᩉ᩠ᩅᩣ᩠ᨶᨧᩱ ᩉ᩠ᨾᩣᨠᨪᩣ᩠ᨦᩈᩱᨷᩴ᩵ᩈᩮᩢ᩶ᩣ ᩉ᩠ᨾᩣᨠᨾ᩠ᩅ᩵ᨦᨡᩮᩢ᩶ᩣᩃᩯᨲᩯ᩠ᨦᨣᩕᩮᩬᩥᩋ ᨾᩦᩋᩣᩁᨾ᩠ᨾᨱ᩼ᨧᩮᩬᩥᩋᨷᩴ᩵ᨶ᩶ᩬᨿ ᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱ᩼ᨳᩮᩢ᩶ᩣᨣ᩵ᩬᨿᨾᩣᨠᩥ᩠ᨶᩉ᩠ᨶᩧ᩵ᨦᩁᩣ᪩ Idampi pānīyaṃ sītaṃ ᨯᩪᩁᩣᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱ᩼ ᨶ᩶ᩣᩴᨶᩦ᩶ᩈᩱᩀᩮ᩠ᨶᨦᩣ᩠ᨾᨸᩣ᩠ᨶᨼᩱ ᨾᩦᨲᩯ᩵ᨴ᩶ᩬᨦᨯᩬᨿᩉ᩠ᨿᩱ᩵ᨡᩮᩢᩣᨡ᩠ᨿᩅ ᩋᩢ᩠ᨶᩁᩮᩢᩣᨴ᩠ᨿᩅᨸᩱᩋᩣ᩠ᨷ ᨴᩢ᩠ᨦᨴ᩠ᨿᩅᩉᩣ᩠ᨷᨶᩣᩴᨾᩣ ᨶ᩶ᩣᩴᨠᩥ᩠ᨶᩁᩣᨷᩴ᩵ᨡᩩ᩵ᩁ ᨳᩬᨦᩉ᩠ᨿᩮᩬᩥ᩶ᩋᨺᩩ᩵ᩁᩈᩱᨶᩦ᩶ ᨴ᩵ᩤ᩠ᨶᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱ᩼ᨾᩦᨧᩱᩀᩣ᩠ᨠ ᨧᩩ᩵ᨦᨠᩥ᩠ᨶᨴᩢ᩠ᨦᩃᩪᨠᨾᩱ᩶ᩉᩣ᩠ᨠᨸᩢ᩠ᨶᨾᩣᨩᩡᩃᩯ᪩ Jūjako āha ᩈ᩠ᩅ᩵ᩁᩅ᩵ᩤᨩᩪᨩᨠᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱ᩼ᨹᩪ᩶ᨳᩮᩢ᩶ᩣ ᨲᩬᨷᨣᩤᩴᨧᩮᩢ᩶ᩣᩁᩈᩦ ᩅ᩵ᩤ paṭiggahitaṃ yaṃ dinnaṃ sabbassa agghiyaṃ kataṃ, Sañjayassa sakaṃ puttaṃ Sivīhi pavāsitaṃ. ᨩᩪᨩᨠᨻᩕᩣᩉ᩠ᨾᨱ᩼ᨿᩥ᩠ᨶᨯᩦᨩᩫ᩠ᨾᨩᩨ᩠᩵ᨶ ᨿᩳᨾᩨᨿᩨ᩠᩵ᨶᩉ᩠ᩅᩱ᩶ᩁᩈᩦ ᩅ᩵ᩤᨡ᩶ᩣᨾᩣᨸᩮ᩠ᨶᨡᩯ᩠ᨠᨠᩯ᩠᩶ᩅ ᨯᩱ᩶ᩃᩣ᩠ᨽᩃᩯ᩠᩶ᩅᨧᩣᩴᩁᩮᩥ᩠ᨬᨧᩱ ᩋᩣᩉᩣ᩠ᩁᨯᩱ᩶ᩉᩖᩣ᩠ᨿᩉᩖᩣ᩠ᨠ ᩉ᩠ᩅᩣ᩠ᨶᩃᩫ᩠᩶ᨶᨾᩣᨡᩮᩢ᩶ᩣᨧᩱ ᩈ᩠ᩅ᩵ᩁᩅ᩵ᩤᨧᩮᩢ᩶ᩣᨲᩫ᩠ᨶᨴᩱ᩶ᩋᨣᩕ᩶ᩣ᩠ᩅ ᨸᩮ᩠ᨶᩃᩪᨠᨴ᩶ᩤ᩠ᩅᩈᨬ᩠ᨩᩱ᩠ᨿ ᩋᩢ᩠ᨶᨩᩣ᩠ᩅᨾᩮᩬᩥᨦᩈᩱ᩵ᨧᩣᩴᨧᩣ᩠ᨠ ᨡᩢ᩠ᨷᨴ᩶ᩤ᩠ᩅᨻᩕᩣ᩠ᨠᨾᩮᩬᩥᨦᨾᩣ ᨼ᩶ᩣᩁᩣᨩᩣᨿᩈᩉ᩠ᨿᩱ᩵ ᨡ᩶ᩣᨳᩮᩢ᩶ᩣᨺᩱ᩵ᩉᩩᨾᩉᩢ᩠ᨶ᪩ ၽြႃးၸွမ်ၵူၼ်းပေႃးၵၢဝ်ႇ ၶိုဝ်းလုၵ်ႈၶၢဝ်ၸၵ်းဝႆႉၼိုင်ႈလႃႈ တႃႇပသ ၸဝ်ႈရႃႇသီၶိုၼ်ႈၸွပ်ႈ ၸုင်ႇသႅင်ႈတွပ်ႇၵမ်းၽၢမ်း ဝႃႈ ၼ ၽဝင်ႇ ဢေႇတိ ပုၺ်ႇၺတ်ႉထင်ႇ သီႇဝိရႃႇၸသ်ႉသ တသ်ႉသၼင်ႇ မၼ်ႇယေႇ ၸီႇၼင်ႇ တႃႇသိင်ႇ ၸႃႇလိင်ႇ တႃႇသၼ်ႇၸ ဢိၸ်ႉသသိ။ လူရႃးၽၢမ်း တၢၼ်ႈတဵဝ်းမႃး ဝဝ်ႇၸွပ်ႈ ဝဝ်ႇၽၵွပ်ႇလူၺ်ႈၵၢၼ်ဝုၼ် ၵူႁၼ်ၵုၼ်း ဝဝ်ႇၵႂၢင်ႈ လွႆးတၢၼ်ႈ ဢၢင်ႈသဝႅင်ႁႃ ၶေႃပုတ်ႉတၼုမ်ႇၼႃႈ ဝင်ပဵၼ်ၶႃႈ ပမ်လိူၼ်လီ ဝဝ်ႇဢၼ်ႉဝင်ၶေႃ မတ်ႉထီးမီး မိင်ႈတၢဝ်ႉ တူၼ်ၽၢမ်းလၢဝ် ၽူႈထွၼ် မိုင်းဝင်ၸွၼ် ၶႂ်ႈလႆႈ လၼ်ႈပႃႇမႆႉမႃးတၢမ် ဝင်ဢဝ်တၢဝ်ႉ တင်းသၢမ်မႄႈလုၵ်ႈ လႆႈလႅဝ်ႉၽုၵ်ႇၼမ်းပႆ။ ဝတ်းၼီႉ တၢဝ်ႉၸွမ်ၸႂ် ယူႇရႆႉ ၵိၼ်လုၵ်ႈမႆႉ ပဵၼ်ဢႃႇႁၢၼ် ၶဝ်ႈသၢၼ် ပေႃႇမီးသၵ်းၵၢပ်ႇ ယႃႇလႆႈယၢၵ်ႇသေလၢႆ တူဝ် ၽၢမ်းႁိူၺ်း။ တင်ႇ သုတွႃႇ သူၸၵၽၢမ်း ၾင်းငၢႆႈ ၸင်ႇလၢႆႈ ၸဝ်ႈရႃႇသီ ပႅင်ၵမ်းၼီႉ ဝိသဵတ်ႇ ပေႃႇႁိုဝ်ႈ တၢၼ်ႈၶိူင်းၵဵတ်ႈ ၵူႈတၢင်း ဝႃႈ ဢၵုတ်ႉထရူႇ ႁႃပႃး ၽူၼ်ႉတူ ၶႃႈလႄႇ ၸဝ်ႈၵူတူၼ် ဝိသဵတ်ႇ တၢၼ်ႈယႃႇၵဵတ်ႈ ထိၼ်ၸႂ် ၶႃႈလိူၼ်ပႆ တုၵ်ႉမိူဝ်ႈ ပေႃႇမၵ်ႉပိူဝ်ႈ ၸၵ်းၶေႃ ၶိုၼ်ၸႂ် ပေႃးၶႃႈၶွႆႈ ၶႂ်ႈႁၼ်ၼႃႈ ၽြႃးယွတ်ႈ သွႆႈလႃႇၸႃႇ ၶီႉယႃႈဢၼ်ယူႇထိူၼ်ႇ လႆႈပဵၼ်ပိူၼ်ႈၵပ်းၸီး ၵႂၢမ်းသုၵ်းမီးၵႅၼ်ႇမၢၵ်ႈ ၶႃႈထဝ်ႈႁၢၵ်ႇႁုမ်ႁၼ်တၢၼ်ႈလႄႈၼႃး။ ဢတိတႃႇပုပ်ႉပေႃး ၽြႃးတူၼ်ငၢမ်းၸႃႉၸွၼ်ႈ ၶႃႈပေႃႇႁွၼ်ႇၵိူၺ်းႁၼ် ၾႆပဵၼ်ၵၼ်ၶမ်ၸၢၵ်ႇ ႁိုဝ်ႈတၢဝ်ႉၽၢၵ်ႈသေမိူင်း ၽိဝႃႈတၢၼ်ႈယင်းလူႉ ၽြႃးဝုၼ်လိူင်းၸဝ်ႈၾႃႉ ၵွႆႈပွင်ၶႃႈ ၸၵ်းပႆၽွင်ႈလႃႈ။ သူဝ်ႇတသ်ႉသ ဝၸၼင်ႇ သုတွႃႇ သူၼ်ႇဝႃႈ ၸဝ်ႈဢၸုတရႃႇသီ တူၼ်တရူင်းသိၼ်လီ ဢၼ်ၸွပ်ႈ လႆႈယိၼ်းၽၢမ်းထဝ်ႈ တွပ်ႇမိူၼ်မီး ၵၢဝ်ႇၵမ်းလီ တေႃႇၼႃႈ ဝႃႈ ၽၢမ်းထဝ်ႈ ယႃႇၵိုင်ႇၸႂ် လဝ်းၸၵ်းၼႄ ႁူၼ်တၢင်းပႆဝၼ်းၽုၵ်ႈ ဝၼ်းၼီႉ ၽၢမ်းထဝ်ႈ ထုၵ်ႇဢဝ်လႅင်းၵွၼ်ႇထလႃႈ။ ငိုၼ်းၼိုင်ႈ ႁိုဝ်ႈၽၢမ်းလႆႈၵိၼ် ၽလႃးလုၵ်ႈမႆႉ ပၼ်တႅင်ႇဝႆႉၽၢမ်းၵိၼ် ၽြႃးတရူင်းသိၼ် ဝဝ်ႇသဝ်ႈ တေႃႈၽုၵ်ႈၸဝ်ႉဝၼ်းလုၼ်း သၢႆဢရုၼ်းၸႅင်ႈသွင်ႇ တႃဝၼ်းပွင်ႇၶဝ်ၶမ်း ၸုင်ႇၸၵ်းၼမ်းၽၢမ်းပူႇ ပႆတၢင်းယူႇမၵ်ႉၵႃး ယေႃးမိုဝ်းၶႂႃသုင်သွၵ်ႇ ဢၼ်ၸၵ်းဝွၵ်ႇတၢင်းတဵဝ်း ၼႂ်းၶဝ်ၶဵဝ်ၵႅဝ်ႈၵူႇ ယိုၼ်းယူႇလႅဝ်ႉၸဵၼ်ၸႃ ၵေႃႈၵၢဝ်ႇပဵၼ်ၵႃႇထႃႇဝႃႈ ဢေႇသ သေႇလူဝ်ႇ မႁႃႇၽြမ်ႇမေႇ ပပ်ႉပတူဝ်ႇ ၵၼ်ႇထမႃႇတၼူဝ်ႇ ယတ်ႉထ ဝဵသ်ႉသၼ်ႇတရူဝ်ႇ ရႃႇၸႃႇ သႁ ပုတ်ႉတေႇ သမ်ႇမတိ။ လူရႃးတၢၼ်ႈ မႁႃႇၽၢမ်း ၽူႈယႂ်ႇ မိုင်းၸုင်ႇ တင်ႈၸႂ်ၾႂ်ႇၾင်းလီ ဢၼ်ဝႃႈၶဝ်ၵီးလီး လုၵ်ႈၼၼ်ႉ တင်ႈတီႈႁၼ်လူင်းၼႃႈ ၸိုဝ်ႈၵၼ်ႇထမႃႇတၼႃႇ ပုၼ်ႉၽေႃႇ ႁိၼ်ၽႃၵေႃႇၵွင်ၵၼ် ၽြႃးၸွမ်ၶႂၼ် မိူင်းမိင်ႈ ယူႇသၢင်ႈသိင်ႇပႃႇရမီႇ ၵပ်းမေးလီ လုၵ်ႈတဝ်ႈ တုၵ်ႉၶမ်ႈၸဝ်ႉ ၽႃႇဝၼႃႇ ပုၼ်ႉလႄႈ။ ၽြႃးမိူၺ်ႈ ထႃႇရဵၼ်ႇတူဝ်ႇ ၽြႃႇမၼဝၼ်ႇၼင်ႇ တၢဝ်ႉထရူင်းသိၼ်ဝိ သဵတ်ႇ ယူႇသၢင်ႈပဵတ်ႈပဵၼ်ၸီး ထိုဝ်ၶေႃလီၵဵဝ်ႇလုၵ်ႈမႆႉ ၶွတ်ႇၵဝ်ႈဝႆႉပဵၼ်ၸလႃႇ ၼင်သိူဝ်မႃးႁူမ်ႇႁွႆႈ ဝႆႉပၢတ်ႇယွႆႉၽၼ်းလၢႆး ၼွၼ်းလိၼ်လၢႆ ဝဝ်ႇမီးသၢတ်ႇ ဝႃႈၼွမ်ႉၼူပ်ႉၼူပ်ႉဝႆႈပဵဝ်ၾႆး တၢမ်ပဵၼ်ဝႆႉတုၵ်ႉမိူဝ်ႈ တင်ႈၸႂ်ၽိူဝ်ႇဢဝ်ဝုၼ်လႄႈလႄႈ။ ဢေႇတေႇ ၼီႇလႃႇ ပတိသ်ႉသၼ်ႇတိ။ လူရႃးၽၢမ်း မူႇမႆႉငၢမ်းငိူၺ်းငွၵ်ႈ တင်ႈတူၼ်ႈဢွၵ်ႇတဵမ်လူင် လၢင်းၽွင်ႈတရူင်း ပဵၼ်လုၵ်ႈ လၢႆတူၼ်ႈ ထုၵ်ႇလီၵိၼ် သုၵ်းၼိူဝ်လိၼ်လႃးၼဵၵ်ႇ ပဵင်းၾႃႉမဵၵ်ႈသီႇလဵဝ် မီးပႂ်ၶဵဝ်ၽွင်ႇၽႅဝ်ႈ မိူၼ်လင်ႇၶဝ်ၵႅဝ်ႈ ၸိုဝ်ႈဢင်ႇၸၼ်ၼၼ်ႉလႄႈ။ ထႃႇပႃႇဝႃႇ သၵုၼ်ႇၼႃႇၵတိလႃႇ မႆႉၼႃႇၼႃႇၸိူဝ်ႉၸႅၵ်ႇ ၵိုဝ်းဝႃႈ မႆႉထႃႇပႅၵ်ႇၵႅဝ်ႈပႂ်ပၢင် မႆႉႁူၵႂၢင်ၽိူၺ်ၽုမ်ႈ မႆႉသၶိၼ်ၼုမ်ႇယႂ်ႇယႂ်ႇ မႆႉလင်းလႆလွင်ႈသေႃႉ မႆႉသၶေႃႉပိူၵ်ႇပၢင် မႆႉယူမ်းယၢင်းသုင်ပိူၼ်ႈပိူၼ်ႈ ပဵၼ်တီႈၼူၵ်ႉႁႅဝ်လဵၼ်ႈလိူၼ်မႃးၼွၼ်း ၵၢင်ဝၼ်းဝွၼ်းလူမ်းထိပ်ႇ လူဢွၼ်ႇလိပ်ႇတၢမ်ၵၼ် ၵိုဝ်းလင်ႇမႃႇၼဝႃးၽၼ်းပဵင်းလဝ်ႈ ၵူမ်ႈလုၼ်ႈၶဝ်ႈယၢမ်းလဵဝ် ၸူၼ်းၵၼ်တဵဝ်းယၢင်ႈၾွၼ်ႉ ၶိင်းဢွၼ်ႇၵွမ်ႉပုၼ်လူမၢင်လႄႈ။ ဢူႉပႃႇလိ တုမ်ႇမင်ႇ ပႃႇလိယႃႇ ယေႇသု ၼူၵ်ႉတင်းလၢႆ မီးမၢၵ်ႈ သေႃးသၢႆးႁၢၵ်ႇလိူဝ်တႃ ဝိၼ်ပႆမႃး ၸွတ်ႇၸပ်းယွတ်ႈမႆႉသုင်လဵဝ် လွင်ႉသဵဝ်ႈသဵဝ်ႈတုၵ်ႉပၢၵ်ႇ ပဵၼ်လင်ႇသဵင်ၶမ်း တိမ်ႇႁၢင်ႈပုၼ်ႈၾၢင်ႉၸႅၼ်ႇၼေႃႈ။ ၼႃႈၸုၼ်ႁႃ ၼူၵ်ႉၽူၼ်လူၵ်ႈ ယင်းယၢႆးယူႇ ၼူၵ်ႉထႃႈဝဝ်းယူႇၶၼ်ၶၼ် ၼူၵ်ႉလၢင်းဝၼ်းဝိၼ်သူႇ ၸပ်းမႆႉၵူႈၸွမ်လူင်မၢင်လႄႈ။ ဢႃႇဝႃႇယၼ်ႇတေႇ မႃႇၵသၼ်ႇတင်ႇ လူမ်းပတ်ႉမႆႉလူလၢၵ်ႇ မိူၼ်လင်ႇလူပၢင်ႇလူၺ်ႈၽုင်ၶူၼ်း ဢၼ်တဵဝ်းမႃးမႂ်ႇ ႁိူဝ်းၶဝ်ၽႂ်ႇၸူမ်းၸိူၺ်း ၽုင်ၶူၼ်းၵိူၺ်းယူႇၵဝ်ႇ ႁိူဝ်းသၼုၵ်းလဝ်ႈလိုင်လိုင်လႄႈၼႃႇ။ ယထႃႇ ဝေႇသၼ်ႇတလူဝ်း လႃႇၸႃႇ တၢဝ်ႉဝေႇသၼ်ႇတွၼ်း တူၼ်ပုၼ်ႈၵႂၢင်ႈ တၢၼ်ႈယူႇသၢင်ႈတၼ်းလႆး ၵပ်းသွင်ၼွင်ႉဝႆႉ လုၵ်ႈတဝ်ႈၼၢင်းၼုမ်ႇၼဝ်ႈ တဵမ်းဢူင် တၢဝ်ႉထလူင်းထမ်းဝိသဵတ်ႇ ယူႇသၢင်ႈပဵတ်ႈပဵၼ်ၸီး ၶေႃၵၼ်လီတႅင်ႇဝႆႉ ၵဵဝ်ႇလုၵ်ႈမႆႉၽႃႇလႃႇ ၼင်သိူဝ်မႃးႁူမ်ႇႁွႆႈ လၢႆးထီႇထွႆႈၸဵင်ႇၸိၼ်ႇ ၼွၼ်းၼိူဝ်လိၼ်တုၵ်ႉမိူဝ်ႈ သၢင်ႈၽူၼ်ၽိူဝ်ႇပဵၼ်ပႆ သုမ်လင်ၾႆးၸႃႉၸႂ် လုင်းၶမ်းဝႆႈဢဝ်ပုၼ်ႈလႄႈ ၽၢမ်းႁိူၺ်း။ ၵႃႇလေႇဝိမႃႇလႃႇ ပိတႃႇတႃႇ လူႇလႃႇၽၢမ်း ၽႅၼ်ႇလိၼ်ငၢမ်းမႃးတုမ်ႇ မီးမႆႉၵုမ်ႇလူၶၢၼ်ႇ ပူႇပူင်းပၢၼ်လိူၼ်လႅဝ်ႉ လူၽၢၼ်ႇၽႅဝ်ႈပုၼ်ႈၵိူၺ်း တီႈၼၼ်ႉလူၺ်ႈၸႃႉၸွၼ်ႇ ယိူဝ်ႈၽႅတ်ႇဢွၼ်ႇလူလီ ထူႇလီႇလိၼ်ဝဝ်ႇၶိုၼ်ႈ မီးတိူၵ်ႈပိုၼ်ႉပုၼ်ႈၼွၼ်းလႄႈ ၽၢမ်းႁိူၺ်း။ မႃႇယုၵႃႇလီႇဝႃႇ သင်ႇၵႃႇသႃႇ ယိူဝ်ႈၽႅတ်ႇငၢမ်းၸုၼ်ႇၸွႆႈ သီၶဵဝ်လင်ႇသွႆႈဝႅဝ်းယုင်း ယၢႆးပဵၼ်ၽုင်ၸႃႉၸွၼ်ႇ လူဢုၼ်ႇဢွၼ်ႇၼူၼ်းလီ မိူၼ်သႃႇလီႇၽၢႆႈမႂ်ႇ ဢၼ်တၢၼ်ႈပိုတ်ႇသႂ်ႇလႆႈပၼ်တီႈ ၶဵဝ်ငၢမ်းလီဝႃႈဝၢတ်ႈ ၸိူဝ်းလိၼ်လၢတ်ႈလိူၼ်ပႆ ၽၢမ်းလၢဝ်ၾႆးၽႅဝ်ထီႇ သုင်သီႇၼိဝ်ႉမိုဝ်းၶႂၢင်လႄႈ ၽၢမ်းႁိူၺ်း။ ဢမ်ႇပႃး ၸုမ်ႇပူႇ ၵႃႇပိထႃႇ ၸႃႇ လူႇလႃႇၽၢမ်း မႆႉမူႇငၢမ်းပဵၼ်မူႇ ၸုမ်ႇပူႇယူႇၸိူဝ်းၸၢၼ်း မၢၵ်ႇၵိၼ်သၢၼ်ၵိင်ႇၵွမ်ႉ မၢၵ်ႇလိူဝ်ၽွမ်ႉၵိၼ်ဝၢၼ် ပဵၼ်သၼ်ထၢၼ်တီႈတမ်ႇ တေတႆႈၽမ်ႇမိုဝ်း မိုဝ်းတိုင် ပဵၼ်တီႈပိုင်ႈၵႄႇလုၵ်ႈ ၵူၼ်းပူႇလႃႉပုၵ်ႇသွမ်ႈမၼ်း လုၵ်ႈပုင်းပၼ်ႇပဵၼ်လွၵ်ႇ တဵမ်လၢဝ်သွၵ်ႈလူင်ၾႆး ၵူၼ်းၸမ်လိုၼ်းၸႂ်တုၵ်ႉမိူဝ်ႈ မူႇမႆႉလိူဝ်လိူင်ငၢမ်းလႄႈၼႃႇ။ ဝေႇတုရိယႃႇၸႃႇ ဝႃႈသီတင်း ၼႂ်းလူင်လူင်ပုင်ႇပၢၵ်ႇ ၼမ်ႉၼၼ်ႉႁၢၵ်ႇဝၢၼ်ၸႂ် မီးၽိဝ်သႂ်ၽၢၼ်ႇၽႅဝ်ႈ ပဵၼ်လင်ႇၵႅဝ်ႈဝိတုၼ်ႇ ပႃၾႃသုၼ်ႇတဝ်ႈၼမ်ႉ လွတ်ႈၸူးၵမ်ႇမင်ႇၵွၼ်ႇ ပွႆႇသွၼ်ႈထမ်းၾင်ႇ ပၢၼ်ႁွႆးထၢင်ႇပႆမႃး မီးၵၼ်ႇထႃႇႁွမ်ယိင်ႈ ထူၼ်ႈတုၵ်ႉသိင်ႇပိုင်းၸႂ် ၼမ်ႉၼၼ်ႉလႆလူၼ်ႉတႃႈ လႆပႆပႃႇႁိမႃႉပၢၼ်းၼႄႇၼႃႇ။ တသ်ႉသ ဝိတုရေႇ ပုၵ်ႉၶလႃႇၼီႇ ဢၼ်ဝႃႈ ပုၵ်ႉၶလႃႇၼီႇ ယႂ်ႇၵႂၢင်ႈ မီးၶႂၢင်ႉၶၢင်ႈဢႃႇသူမ်ႇ ၵူၼ်းသၼုၵ်းၸူမ်းတႃႇလၢပ်ႈ ပဵၼ်တီႈဢၢပ်ႇယဵၼ်ၸႂ် ပူးၶၢဝ်သႂ်တုၵ်ႉၶွၵ်ႈ ဢူႈပူၼ်လွၵ်ႇၶဵဝ်ငၢမ်း မိူၼ်ဢႃႇလၢမ်းတႄႇၾႃႉ ၼႂ်းလႅင်ႇလႃႈ ၸိုဝ်ႈၼၼ်ႇတႃႇဝၼုၺ်ႇၺၢၼ်ႇၼၼ်ႉလႄႈ။ တီႈၼီႈ ဢုပႃႇရႃႇၸတႃႇၼီႇ ၸၢတ်ႈလွၵ်ႇဢူႈပူၼ်ငၢမ်းသၢမ်သိင်ႇ ၵိူတ်ႇၽွမ်ႉယိင်ႈလူလီ ၼႂ်းသႃႇရႃႇသီႇတုၵ်ႉၶွၵ်ႈ ၽွင်းပဵၼ်လွၵ်ႇမၢၼ်ငၢမ်း ၽႃႈၸိၼ်ၸၢမ်းလူၺ်ႈဝၢင်း ဝၼ်းၼတၢင်ႇလၢႆၽၼ်း လၢင်ဢၼ်ၶၢဝ်ၽၢႆၽွင်ႇ လၢင်ဢၼ် သွင်ႇၽိဝ်လႅင် လူင်းၶၢဝ်ၽႅင်ၵၼ်ယူႇ တင်ႈပဵၼ်မူႇယၢႆးၵေႃလႄႈလီ။ ဢေႇဝင်ႇ ၸတူႇရသ်ႉသ ဝၼေႇတႂႃႇ ၸဝ်ႈဢၸုတ်ႉတရႃႇသီႇ တူၼ်ၽၢၼ်ႇၽႅဝ်ႈ ၵၢဝ်ႇယိင်ႈလႅဝ်ႉၵွင်လီ ဢၼ်ၼိုင်ႈ ၸိူဝ်းပုၵ်ႉၶလၼီႇ ပဝ်ႇသဝ်ႈ ၵႄႇၽၢမ်းထဝ်ႈၾင်းသၢၼ် လူၺ်ႈပႃႇၵၢၼ်လင်ႇၼီႈလႅဝ်ႉ သုၼ်ႇတူၼ်ၵႅဝ်ႈ မိူဝ်ႈပၢႆးလုၼ်း ဢၼ်ၸဝ်ႈသမ်လႅင် မူႇၸႃႇလိၼ်ႇတႃႇ သႃႇၶႆၶၢဝ်ႇ ၸဝ်ႈၵေႃႈၵၢဝ်ႇၵႃႇထႃႇဝႃႈ ၶူဝ်းမႃႇ တထႃႇ ပတ်ႉတုမ်ႇမႃႇ သေႇတႃႇ သုဝ်ႇၵုတ်ႉတိယေႇႁိ ၸႃႇ သႃႇၸၼူႇ မူႇၸႃႇလိၼ်ႇတူႇ လူႇလႃႇၽၢမ်း သႃႇလႃႇလူင်ငၢမ်းၸႂ်ၸႃႇ တႂ်ႈလုမ်ႈၾႃႉ ၸိုဝ်ႈမူႇၸႃႇလိၼ်ႇ ၵိူတ်ႇၼိူဝ်လိၼ်ပဝ်ႇၼွႆႉ ဢူးပဵင်းသွႆႈလူပဝ်ႇ ဢူႈပူၼ်ၶၢဝ်သလႃႇဢၢတ်ႇ လူႇၸႃႇလင်ႇၽႃႈၶူဝ်းမႃႇပၼ်ႇၸၢၼ်ႇၸဝ်ႈမိူင်း ၸင်ၵွၼ်လိူင်းမီးမၢၵ်ႈ ၽၵ်းပုင်ႈႁၢၵ်ႇလိူဝ်တႃလႄႈၼႃႇ။ ဢထိတ်ႉထႃႇ ပတုမ်ႇမႃႇ ၽလႃႇ ၽႃႇၵၢၼ်ၼိုင်ႈ လွၵ်ႇဝူဝ်လၢႆယၢႆးယူႇ ဝၢၼ်သႃႇၽူႇလိူဝ်တႃ ပဵၼ်လင်ႇႁႃတီႈသုတ်းမဝ်ႇလႆႈ တူင်ႇတီႈၵႆႁၼ်ၶၢဝ် ယၢမ်းမိူဝ်ႈလူၼ်ႉလူၼၢဝ်လႄႈလွၼ်ႉ ၽူႈသိုပ်ႇသွၼ်ႉၵၼ်ပႆ ယၢၼ်ႇယၢႆးယၢႆးပဝ်ႇပဝ်ႇ တီႈၼမ်ႉပဵင်းႁူဝ်ၶဝ်ႇၵူၼ်းလဝ်း ပုၼ်ႈလီဢဝ်ၸႂ်မၢၵ်ႈ မူႇၸႃႇလိၼ်းတသလႃႇၼၼ်ႉ ႁၢၵ်ႇလူငၢမ်းလႄႈၾၢမ်းႁိူၺ်း။ သုရႃႇၽီႇသမ်ႇပႃႇဝႃႇယၼ်ႇတီႇ လွၵ်ႇမႆႉမီးလၢႆသိင်ႇ ၾႃႉၸိၼ်ယိင်ႈလူငၢမ်း ၽူႈၶၢဝ်ၸၢမ်းပဵၼ်မူႇ တင်ႈတူၼ်ႈယူႇမူႇၸႃႇလိၼ်း လူမ်းပၼ်ႇယိၼ်းႁွမ်လွၵ်ႇ လွတ်ႈတူဝ်ႈသွင်ၾၢၵ်ႈလူင် မႄႈၽိုင်ႈသူင်ႇၸိုင်ႇတႆႇ မႅင်းၽူႈၾႆးၸွမ်းလူင်း လွင်ႈလူပုင်ႇတုင်ႇတီႈ လွင်ႉသဵင်မီႇၼၼ်းၼိူင်းလႄႈၼႃႇ။ ဢထိတ်ႉထႃႇ ဢုတၵၼ်ႇတ သမိင်ႇ လူႇလႃႇၽၢမ်း မႆႉတင်းလၢႆယၢႆးယူႇ တင်ႈပဵၼ်မူႇၼိူဝ်လိၼ် ၾင်ႇၶၢင်ႈမူႇၸလိၼ်း ၵဵဝ်ႈလွတ်ႈ ရိမ်းၼမ်ႉၸွၼ်ႇယႂ်ႇၸၢမ်ႇ ၵိုဝ်းဝႃႈ မႆႉၵွမ်ႇၵေႃႈငၢမ်းလိူဝ်လႄႇ ၵႄႈၽွႆႈၽႄႇဝၢၼ်ဝႆ တွင်းလူင်ယၢႆးပဵၼ်လွၵ်ႇ မႆႉဢီႈလုမ်း ဢွင်ႇယၢႆးလိူဝ် မႆႉၾႃႉၸိၼ်ၸိူဝ်းလူမ်းလၢတ်ႈ မႆႉပႃႇလိၵႃႇၸၢတ်ႈၽိူၺ်ငၢမ်း လွၵ်ႇလူင်းၸၢမ်းမီးမၢၵ်ႈ မႆႉပုၼၢၵ်ႈလႄႈၵႃႇၵႃႇတိုင်း ၵၼ်ႇထႃႇထိုင်ၾၢမ်ႇၽႄႇ သွင်ၶၢင်ႈတႄႇမုၼ်ၸႃႇလိၼ်းလႄႈၾၢမ်းႁိူၺ်း။ သီႇရိသသေႇတပႃႇရိသႃႇ တူၼ်ႈမႆႉမီးလၢႆသမ်ႇ မႆႉၵတ်ႉသၽေႃးၵိင်ႇသူၼ်ၵၼ် ၵႄးၶၢဝ်ႁၼ်ငိူၺ်းငွၵ်ႈ မႆႉၵၢင်းလွၵ်ႇလိူင်လၢႆ ယၢင်းၽၢႆးၶၢဝ်ၵိင်ႇၵွမ်ႈ ဢုၼ်ႇဢွၼ်ႇၼွမ်ႉၵွႆလမ်း ယၢင်းၽၢႆးလမ်ပဵၼ်မူႇ တင်ႈတူၼ်ႈယူႇယၢႆးယႂ်း မႆႉလူလၢႆၽွင်းလွၵ်ႇ ႁွမ်လူၼ်ႉဢွၵ်ႇထူမ်ႈပႆ ၽမ်းလူင်းၾႆးတႄႇတွင်ႉ ၼႂ်းႁႅင်ႇႁွင်ႈသႃႇရႃႇသီႇလႄႈၼႃႇ။ ပင်ႇၵုလႃႇ ပႃႇၵုလႃႇ သေႇလႃႇ မႆႉသမ်ႇလွင်းမီးမၢၵ်ႈ မႆႉသၵုမ်ႇႁၢၵ်ႇသူၼ်ၵၼ် မႆႉၵႅဝ်ႈဢၼ်သြႃႇဢၢတ်ႇ ယူမ်းႁိၼ်ႁၢၵ်ႇပဵၼ်ၸုမ်း မႆႉဢီႈလုမ်းလိူင်းလွၵ်ႇ ယႃၵႄႈၵႃၵိၼ်ၼွင်ႇတဵမ်ၾႆး ၵၼ်ႇၼီႇၵႃႇယႂ်ႇဢၼ်ထွႆ လွၵ်ႇမႆႉသွႆႈလူလႅင် ဢႃႇၸုၼႃႇ မႆႉသရေႃး ၽႅင်တူၼ်ႈတၢၵ်ႇ မႆႉႁူၵႂၢင်ႁၢၵ်ႇလိူဝ်တႃ မႆႉသၵၼ်ႇၵႃႇ လွၵ်ႇၼွႆႉ ႁွမ်ၸိုၼ်ႈၸွႆႉဢဝ်ၸႂ် ၵၢဝ်းၶိူဝ်းၶႆႇၵီႈယွႆႉ ပဵၼ်လွၵ်ႇသွႆႈလိူင်းလႆး ယၢၼ်ႇယၢႆးယႂ်းတုင်ႉၶွၵ်ႈ မိူၼ်လင်ႇၸၢင်ႉလူငွၵ်ႈ ပဵၼ်ပိဝ်ၼၼ်ႉလႄႈ ၽၢမ်းဢိူၺ်း။ သေတႃႇပႃႇၼီႇ မႆႉမၢၵ်ႇမိုဝ်းမီးလိူဝ်လႄႇ မႆႉတႃသိူဝ်ၽႄႇလူင်လွၼ် မႆႉတိၼ်ပဵတ်းသွၼ်ႈပုၼ်ႈၽေႃႇ တူၼ်ႈၵူၺ်ႈၼေႃႇၽႅင်လမ်း ၵေႃလွၵ်ႇၶမ်းမီးမၢၵ်ႈ သႃႇလႃႇၵႅဝ်ႈႁၢၵ်ႇလူငၢမ်း ၵွၼ်းတႃႇၸၢမ်းၸိုဝ်ႈလွၵ်ႇ ၼွၵ်ႈၼမ်ႉဢွင်ႇလမ်းၸိူၼ်း လူလၢႆတိူၼ်သႃႇၽူႇ ၵုမ်ႇၼမ်ႉယူႇယၢႆးယႂ်း။ ဢႃႇသီႇပႃႇမီႇ မႆႉမၢၵ်ႇၾႆးလုၵ်ႈယွႆႉ တူၼ်ႈယႂ်ႇၼွႆႉမိူၼ်ၵၼ် မႆႉၼိဝ်ႉႁၼ်ငိူၺ်းငွၵ်ႈ ဢွႆႈၸၢင်ႉဢွၵ်ႇလိူဝ်တႃ မႆႉၵဵၼ်သၼ်ႇၼႃႇ ၶၢဝ် ၶွၼ်လွၵ်ႇ ၵၢင်ႈတင်ႈၵၼ်ဢွၵ်ႇလၢႆလိူဝ် မႆႉမၢၵ်ႇၶိူဝ်လႄႈသီသဵတ်ႇ ၵူတ်ႉသေႃးတဵၼ်ႇယႃလီ ၸၼ်လႅင်မီးလိူဝ်လႄႇ တူၼ်ႈၼုမ်ႇၵႄႇမိူၼ်ၵၼ် မီးလမ်းသၼ်မိူၼ်တႅင်ႇ မေႃႇၵူတ်ႉႁႅင်ႇတၼ်လႂ် လွၵ်ႇလိူင်ယၢႆးပဵၼ်မူႇ ယၢႆးၵဵဝ်ႈယူႇဢႃႇလၢမ်း မုၼ်ၸရိၼ်းငၢမ်းၸိူဝ်းၸွတ်ႇ ဝႅတ်ႈလွမ်ႉၸွတ်ႇလူင်ၾႆးလႄႈၾၢမ်းႁိူၺ်း။ ဢထိတ်ႉထႃႇ ဢုတၵၼ်ႇတသမိင်ႇ ၽႃႇၵၢၼ်ၼိုင်ႈ ဢၼ်ဝႃႈ သြႃႇလၢပ်ႈ မီးၽၢင်ၶၢမ်ႇလူင်လၢႆ ထူဝ်ႇထၢၼ်ႇၼိမ်ပၢႆ ထူဝ်ႇၵၢင်ႇ ထူဝ်ႇဝႅမ်ႇၸၢင်ႇလိူၼ်ၶိူဝ်း ထူဝ်ႇတႃသိူဝ်ပၢင်ႇယႂ်ႇ ထူဝ်ႇလိၼ်ၵွႆႇသူၼ်သၢၼ် လူၸိူဝ်းၸၢၼ်မီး မၢၵ်ႈ တီႈၼၼ်ႈႁၢၵ်ႇႁၼ်မႃးလႄႈၼႃႇ။ ဢုတႃႇပဝႃႇတင်ႇ ဢုလူႇလိၵင်ႇ မူႇၸႃႇလိၼ်းတီႈၼၼ်ႈ မီးၶွပ်ႇမၼ်ႈၼင်ၼႃ လူမ်းဝႃႇတႃႇပၼ်ႇၸႅၵ်ႇ ၼမ်ႉၵွင်ၵႅင်ႇပႆမႃး ဝဝ်ႇလႆႈၵႃႈသလႃႇယႂ်ႇ မႄႈၽိုင်ႈၽႆႇၸွမ်းလူင်း ဝိၼ်ပၼ်ႇပုင်ႇၵေႃလွၵ်ႇ လွင်ႈတုင်ႉၶွင်ႇၸူမ်းၸိူၺ်း မႅင်းပူႈၵိူၺ်းသွၼ်ႈသႆႈ တွမ်လွၵ်ႇမႆႉၵဵဝ်ႇၵူမ် သီသဵတ်ႇၶူမ်မီးမၢၵ်ႈ တူၼ်ႈသဵဝ်ႈႁၢၵ်ႇလၢင်ႇလိင် ၽၵ်းပုင်ႈၸိင်းၵၼ်ဢွၵ်ႇ တဵမ်ၶၢင်ႈၶွင်မူႇၸႃႇလိၼ်းမၢင်ႇလႄႈ။ ဢေလမ်ႇပႃႇလုၵႃႇ သႃႇၸၼႃႇ လူႇလႃႇၽၢမ်း ၶိူဝ်းၶဝ်ငၢမ်းသႃႇၽူႇ ၵဵဝ်ႈမႆႉယူႇၼႃႇၼႃႇ မီးၵၼ်ႇထႃႇၽၢင်ႇသွတ်ႇ ၶူၼ်းတၼ်းသွတ်ႇလိုင်လိုင် ၸဵတ်းဝၼ်းတိုင်းပဵၼ်ၶၼၢတ်ႇ လူတ်ႉဝဝ်ႇၶၢတ်ႇႁိူၺ်းႁၢႆ လွၵ်ႇမႆႉလၢႆတင်ႈယူႇ ပဵၼ်ထွႆႈမူႇလိူင်လၢႆး ၼိူဝ်လိၼ်သၢႆးၶၢဝ်လၢၵ်ႇ သွင်ၶၢင်ႈပၢင်ႇမူႇၸႃႇလိၼ်း။ ဢႃႇရၢမ်းဢိၼ်တႅင်ႇဝႆႉ ပဵၼ်ပႃႇမႆႉဢႃႇယႂ်ႇ လတ်ႉသႃႇတဵမ်ပႆလူၺ်ႈလွၵ်ႇ ၽၢင်တူမ်ႈဝွင်ႇသိမ်သွၼ်ႇ လူငၢမ်းတွၼ်းႁွမ်မၢၵ်ႈ ၶူၼ်းတၼ်းႁၢၵ်ႇလၢႆဝၼ်း ၵိုင်ႇလိူၼ်တၼ်းတဵမ်ၵွၼ်ႇ လူတ်ႉဝဝ်ႇၽွၼ်ႇယင်းႁွမ်လႄႈၼႃႇ။ ၼီႇလႃႇၽူႇပီႇသေႇထႃႇရတ်ႉတိ။ ဢဵၼ်ႇၸၼ်ၶဵဝ်မီးတုင်ႉပၢၵ်ႇ ဢဵၼ်ႇၸၼ်ၶၢဝ်ႁၢၵ်ႇဝုၼ်ႇယႅင်ႈ ဢဵၼ်ႇၸၼ်လႅင်လိူဝ်လႄႈ ၵႃႇၼီႇၵၢႆႇၽႄႈတဵမ်ၾႆး လေႃးၵႄႇဝႆငိူၺ်းငွၵ်ႈ ယႃႈလပ်းမိုၼ်းဢွၵ်ႇပဵင်းယႅဝ် မႆႉသေႃးမႅဝ်းတူၼ်ႈၼုမ်ႇ ယႃႈလဵင်ႉလၢင်ႉတုမ်ႇလူင်ဝၢၼ် ၼႂ်းလူင်လၢၼ်လႃႇလိုၼ်ႈ ပဵၼ်လင်ႇၸမ်ႁိူဝ်ႈၸိုၼ်ႈယိၼ်းလီ လွၵ်ႇမႆႉမီးလၢႆသိင်ႇ ႁွမ်လူၼ်ႉယိင်ႈဢဝ်ၸႂ် မႄႈၽိုင်ႈဝိၼ်ၶႆပိၵ်ႇ မႅင်းပူႈလိင်ႇလူၺ်းၸွမ်း ပဵဝ်ႇပႆမႃးတွမ်လွၵ်ႇမႆႉ ၸိင်းသွၼ်ႈသၢႆႉလႅမ်ဢဝ် သဵင်မူဝ်းမဝ်းလမ်ႈလွင်ႉ ၼႂ်းတီႈတွင်ႉလူင်ၼႃလႄႈ ၽၢမ်းႁိူၺ်း။ တီႈၼီႈၵႃႇလုၵ်ႈၶႃႈၸႃႇတႃႇၼီႈ။ မၢၵ်ႇၽၢင်မီးသၢမ်သိင်ႇ ယႂ်ႇၼွႆႉယိင်ႈၵႅမ်ၵၼ် ၼိမ်သလၢၼ်ၵွင်ၵွႆႇ ၸမ်ပုၵ်ႈၼိုင်ႈယႂ်ႇသူင်းသၼ်ထၢၼ် တဝ်ႈႁႆတၢၼ်းၼႂ်းလူၵ်ႈ မၢၵ်ႇၽၵ်းသွင်ၸမ်ပုၵ်ႈၵူမ်ငၢမ်း ပေႃးထၢမ်ဢဝ်မႄႈပၢတ်ႇ ယူႇတၢင်းပႃႇၵႅင်ၵိၼ်လႄႈၼႃႇ။ ဢထိတႃႇသႃႇသပူႇပႁူႇၵူႇ။ ဢၼ်ၼိုင်ႈၽၵ်းၵၢတ်ႇမီးၽၢႆးၽိူတ်ႇ ႁွမ်တဵမ်ၵိူတ်ႇၸိူဝ်းတၼ်း ႁူဝ်ပူႇသၼ်ၶူၼ်းပုၵ်ႇ ထွင်ႇထႅဝ်ထုၵ်ႇတဵမ်ၽႆး တူၼ်ႈၵေႃႈယႂ်ႇထွႆႈတီႈ ၵိူတ်ႇလဝ်ႇတီႈလိၼ်ပဵင်း မိူၼ်တၢၼ်လဵင်းၵၼ်ယူႇ တင်ႈပဵၼ်မူႇလၢႆလိူဝ် ၽၢင်တူမ်ႈၸိူဝ်လူၺ်ႈလွၵ်ႇ ႁွမ်လူၼ်ႉဢွၵ်ႇပိုင်းပဝ်ႈ ၶူၼ်းလဵၼ်ႈဢဝ်ၸိုၼ်ႈၸွႆႉ မီးဝဝ်ႇၼွႆႉလူငၢမ်းလႄႈ ၽၢမ်းႁိူၺ်း။ ဢၽုတႃႇတုရိယႃႇဝႃႇလၼ်ႇၸႃႇ။ ၶိူဝ်းၶဝ်ပုင်ႇမီးလိူဝ်လႄႈ ၼမ်ႉလိၼ်ၽႄႈၸိူဝ်တမ်း ၶိူဝ်းၶဝ်ၶမ်းၸူၼ်ဝၢင်း ၶိူဝ်းၶဝ်ၼင်သူၼ်သၢၼ် သႃႇဢဵမ်ဝၢၼ်ၼႂ်းလူၵ်ႈ မႆႉဢႃႇသူၵ်ႇဝၢင်းဝဵၼ်း မီးထိုင်တူၼ်ႈတဵၼ်းၵွႆ လွင်ႈသလိၼ်တႆႇၶိူဝ်းလိူၼ် ၵူဝ်ၶႅမ်ႉတိုၼ်းလွၵ်ႇယွႆႉ လၢႆတီႈထွႆႈၶၢဝ်ငၢမ်း ယႃႈႁၢင်ၸၢင်ႉၸၢမ်းၸိူဝ်လွၵ်ႇ သႃႇဢဵမ်တိတ်း ဢွၵ်ႇယၢႆးလိုင်ႈ မႆႉၵႃႈၵႃႈတိုင်မီးမၢၵ်ႈ လွၵ်ႇသွၼ်ႉႁၢၵ်ႇၸိူဝ်ၸၢၼ် ၵၢဝ်ႇၶိူဝ်းသၢၼ်သူၼ်သွတ်ႇ ၵဵဝ်ႈမႆႉၵွတ်ႇမုင်းမိူင်းမၢင်လႄႈ။ ၵတေရူႇႁႃႇၸဝႃႇသၼ်ႇတီႇ။ မႆႉၽၢင်လိူင်တုင်ႉၶွၵ်ႈ ႁေႃးမႃႇလီႇဢွၵ်ႇလူငၢမ်း ၵိၼ်ၵဝ်ၸၢမ်းၸုမ်း ဢွၼ်ႇ လူတ်ႉဝဝ်ႇၽွၼ်ႇႁွမ်ၼိုင်ႈ သႃႇသႅဝ်းလိူင်ဝဝ်ႇလႃႇ တူၼ်ႈၶၢမ်ပႃႇလႄႈတၢႆႁၢၼ် ယႃႈသူၼ်သၢၼ်မၼ်းၵႆႇ ပူႇပူင်းယႂ်ႇလူင်ဝၢၼ် လူငၢမ်းပၢၼ်ၶူၼ်းတႅင်ႇ ၵႄႈၽွႆႇဝႅင်ႇဝႆၽုင်း တူၼ်ႈၽၢႆႈလုင်းလၢႆလၢၵ်ႇ ၵၼိၵၢႆႁၢၵ်ႇသၢၼ်ၶိူဝ်း ႁၼ်ၼူၼိူဝ်လွင်ႈယွႆႉ မိူၼ်ၶၢႆႇသွႆႈၶမ်းလႅင် လင်သီသႅင်ဝႃႈဝၢင်း ၽုင်ႈၶိုၼ်ႈလင်ႇပဵဝ်ၾႆးၼၼ်ႉလႄႈ။ ယႃႇၼိတႃႇၼိ ၸႃႇပူႇၽႃႇၼီႇ။ လွၵ်ႇမႆႉမီးလၢႆသမ်ႇ ဢၼ်ၵိူတ်ႇမီးၼႂ်းၼမ်ႉၽမ်ႇလူလီ ဢၼ်ၵိူတ်ႇၼိူဝ်ဝူၵ်းမီးတုင်ႉပၢၵ်ႇ ၸူႉၵမ်ႈႁၢၵ်ႇလိူဝ်တႃ ၽႃႇၵူတ်းမၢႆဝဝ်ႇလႆႈ လွၵ်ႇမႆႉၵိူတ်ႇၼိူဝ်လိၼ် မုၼ်ၸႃႇလိၼ်းၸူမ်းၸိုၼ်ႈ ပုၼ်ႈလဝ်ႈလိုၼ်ႈဢဝ်ၸႂ် ၼမ်ႉယဵၼ်သႂ်ပဵင်းၽင်ႇ မီးလူၺ်ႈလင်ႇလဝ်ႈၼႄၼီႉလႄႈ ၽၢမ်းႁိူၺ်း။ ဢတ်ႉထ သႃႇ ပုၵ်ႉၶလၼီႇယႃႇ။ ၽႃႇၵၢၼ်ႇၼိုင်ႈသတ်းတင်းလၢႆ ဢၼ်ယူႇၼႂ်းၼမ်ႉမူႇဝင်းဝဵၼ်း ၶိုဝ်းပႃသၵိၼ်းလႄႈပႃႁၢပ်ႇ ထိုင်ပႃၸၢၼ်ႇလႄႈပႃၼႆး ပႃလႅင်ပႆပဵၼ်မူႇ ပႃလုၵ်းယူႇၸွမ်းဝင်း ၸမ်ၶႄႈမင်းၵွၼ်ယႂ်ႇ ပႃၶႃႈၸႂ်ပေႃး ၽႃႇမၢၼ်ႇ။ ပေႃႈၸၢင်ႉဝူၼ်ႉလူၺ်ႈမႄႈ ထၢႆႇႁဵၼ်းၵႄႇယၢမ်းယဵၼ် တူဝ်ႁဵၼ်ၵမ်းလႃႈမၢင်ႇ ၽၢၼ်းၵမ်ႉၵၢင်ႇမီႇၵႃႇ ၽုင်တူဝ်မႃမီးမၢၵ်ႈ မႃလမ်ႁၢၵ်ႇလူလႅင်း တူဝ်မႃလႅင်ၽၼ်းလႅၼ်ႈ မႃၶၢဝ်ၵႅၼ်ႇၸွမ်းလွႆး ၸွၼ်ႈတဵဝ်းလွႆးၸမ်မႆႉ တူဝ်လွင်ႈတႆႇၶိူဝ်းဝၼ်း ၵၢင်ႈတဵဝ်းပၼ်ႇပၢႆလၢႆ ၸႃႇမတီႇမၢႆၸွမ်းၵၼ် ၵႆႇထိူၼ်ႇၶၼ်ၵၢင်ပႃႇ လိင်းလူမ်းၵႂႃႇၵီႇလီ ၼၢင်းၼီးတူဝ်ဝွင်ႈလႅၼ်ႈ လိင်းၸုၼ်ႇၵႅၼ်ႇပဝ်ႇၽိူၺ်း ၵႂၢင်ၶဝ်ငိူၺ်းပဵၼ်ၶႃႈ ယိူင်းၽႃလႃႇၸေႇၸူၼ် မီးၶူၼ်ယၢဝ်းလႅင်းယႂ်ႇ ဝူဝ်းထိူၼ်ႇၽႆႇၶူမ်ႈၶူၼ်းမင်းလႄႈ။ ၵႃႇၵႃႇဝႃႇလႃႇ ႁႃႉၼင်ႇဝူဝ်းလႃႇ လႅတ်ႇၼေႃးလဵဝ်ၸႂ်ၵႃႈ မူထိူၼ်ႇထႃႈၵိၼ်လိူၼ် ပင်းပွၼ်းမိူၼ်မႅဝ်းပၢင် ငူးႁဝ်ႇၵၢၼ်ႈလႅင်မၼ်း ဢူၼ်ႈသၢင်ႇပၼ်ႇၶူပ်းၶွတ်ႇ ဢူၼ်ႈလႅင်သွၼ်ႇတဵဝ်းလူႇ ၵွႆထိူၼ်ႇထူးတၼ်းၵိူၵ်ႈ မႃးၼႂ်းလိူၵ်ႈဢႃႁၢၼ် ၸိုင်ႈၸွင်ႇၶၢၼ်ႉၸူင်းလိၵ်ႈ ပွမ်ၶၢင်ႈပိၵ်ႇမၼ်းမီး ပိၼ်ႇၶႃႇၽၢမ်းၵီႇလီႇ ပႃႇၵႂၢင်ႈ တီႈတဝ်ႈယူႇသၢင်ႈ ၵထမ်းပုၼ်လႄႈၼႃႇ။ ဢၵုတ်ႉသႃႇ ပႃႇၸႃႇၵႃႇလႃႇၸႃႇ တူႁၼ်ၵမ်းလႃႈႁေ ယွမ်းငိင်ႈၵႄႈလူၶူၼ်း ထၢႆႇၶမ်းပုၼ်ဢႅဝ်ႇလဵၼ်ႈ သိူဝ်လိူင်တဵၼ်ႈၵၢင်လူင် ၵတၢႆႇသူင်တဵဝ်းလႅၼ်ႈ တူဝ်လႅင်ၵႅၼ်ႇဢႃႇႁၢၼ် ရႃႇၸႃႇသီႇၶႃႇသၢၼ် ဢၵိူဝ်ႇမႃးပႃးလိူဝ်ၼႂ်းၾႆး သိူဝ်ၽဵဝ်ပႆပဵၼ်သႃႇဝဵင်းသွတ်ႇ ယၢမ်းၾၢင်လွၼ်ႉပႆမႃးမင်းလႄႈ။ ဢထႃႇပႃႇတႃႇ ၸႃႇမူႇလႃႇ ၸႃႇလူႇလႃႇၽၢမ်း ၼူၵ်ႉမူႇမီးၼႂ်းပႃႇ ၵူၸၵ်းဝႃႈဝႆႉႁိုဝ်ႈမိုင်းၾင်း ၶဝ်ပႅင်လင်ယူႇသၢင်ႈ တီႈတူတ်ႇမူႇသီႇမူႇၼိူဝ်ႉၼိုင်ႈၼၼ်ႉ ႁိမဝၼ်းပႃႇၵႂၢင်ႈ ၼူၵ်ႉယူႇသၢင်ႈလႅင်လမ် ၵိုဝ်းဝႃႈ ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းယေႃးယေႃး ယွင်ႈယၼ် ယွင်ႈယွၼ်ႈၵၢင်ၽိင်ႈၽွၼ်ႉၵူၼ်းလိၼ်၊ ၼူၵ်ႉၶဵၼ်လွင်ႉသဵင်မူၼ်ႈ၊ ၼူၵ်ႉၵဝ်ႉလူၼ်ႉပုၼ်ႈၵူဝ်၊ ၼူၵ်ႉထူဝ်ၸၢမ်တၼ်းၶုမ်ႈ၊ ၼူၵ်ႉၸဝ်ႈ ၼူၵ်ႉၵဝ်ႉသုမ်ႈယုမ်ႇၼႃႇ၊ ၼူၵ်ႉၵတႃႇၽိဝ်ၽွင်ႇ ပဵၼ်ပွမ်ႇလွင်ႉၶၢၼ်ၶၼ် တင်းၼူၵ်ႉၸၼ်ၶၢင်ၶႆႇ ၼူၵ်ႉတူႈၾႆးပႅင်လင် ၼူၵ်ႉတႅၼ်းယင်းယူႇၼမ်ႉ ၵႃႇရႃႇပိတ်ႉသမ်ႉသဵင်ဝွၼ်း ဢိင်ၶမ်းၸွၼ်ၵိၼ်မၢၵ်ႇ ၼူၵ်ႉလႄႈပၢၵ်ႇသဵင်သေ ၵူၼ်းလွႆးဝႄႈဝိင်ႈၵႂၢင်ႈ ၵူၼ်းၵူႈလွင်ႉပဵၼ်ၸုမ်း ၼူၵ်ႉၵလုမ်ႈတူဝ် သုၵ်း ၼူၵ်ႉၽုၼ်းလုၵ်ႈႁၢင်ၵိတ်း ၼူၵ်ႉၾႃႉႁိၼ်ၶႅၵ်ႇတဝ်ႈ ယၢင်းၶွင်ႇၵဝ်ႇၶၢဝ်သႂ် ၼူၵ်ႉၶီႈထႆပိင်ႇပိၼ်ႇ ၼူၵ်ႉၶဝ်ႈမိၼ်ႈၸပ်းၽိူၺ် ၼူၵ်ႉလူၺ်းၶၼ်သဵင်သွင်ႇ ၼူၵ်ႉဢိင်လၢင်ႇလႄႈထဝ်ႈဝဝ်းလမ် ႁူင်ၶမ်းလႄႈၵႆႇထိူၼ်ႇ ႁူင်လဵင်းလိူၼ်ႈၵၢင်ႁၢဝ် ႁူင်ၶၢဝ်ပႆပဵၼ်မူႇ ႁႃႈသႃႇလီႇလိင်ႇယူႇၵၢင်လူင် ၸႃႇၵႃႉပၢင်လူင်းဢၢပ်ႇၼမ်ႉ ၵႃႇလၢပ်ႈသမ်ႉသရႃႇသီႇ ၼူၵ်ႉၵိၼ်ပီပၢင်သဝ်း ထႃႈဝႅၼ်ႇၽဝ်ႈၵိၼ်ပႃ ၼူၵ်ႉလၢင်းမႃးပဵၼ်မူႇ ၼူၵ်ႉသႅဝ်းသုတ်ႇသင်ႇၵႃႇ ၼူၵ်ႉထႃႈၼႆႁႃၵိၼ်ယိူဝ်ႇ ၼူၵ်ႉၾႆးလိူဝ်လိူင်လႅင် ၼူၵ်ႉလႅင်း ၼူၵ်ႉၵူင်းၵႅင်းလႅင်းသူၼ်းသွတ်ႇ ၼူၵ်ႉယိဝ်းၵွၼ်ႇပဵၼ်ၸုမ်း ၼူၵ်ႉယၢင်းႁူမ်ႈယွင်ႈယၢၼ် ၼူၵ်ႉၸွၼ်ႇလၢၼ်ႇၼွၼ်းလင် မႃးယၢႆးယင်းၵၼ်ယူႇ ၸမ်မႆႉၵူႈသႃၶႃ ၵိၼ်ၽႃႇလႃႇၸူမ်းလွၵ်ႇ တုင်ႉလၢဝ်ႈသွင်ႇႁိမပၢၼ်း ပုၼ်ႈၸႂ်ပၢၼ်ၸူမ်း ၸိုၼ်ႈ သၼုၵ်းတွင်ႈတိုၼ်ႇ ပုၼ်ႈဝွၼ်းလႄႈၽၢမ်းႁိူၺ်း။ ၵႃႇပိတ်ႉၸႃႇရႃႇတိ တီႈလႃႈယူႇ ၽႃႈၵၢၼ်ၼိုင်ႈ ၼူၵ်ႉၵမ်ၵႄပႆပဵၼ်မူႇ ၼူၵ်ႉဝၵ်းလွင်ႉယူႇသၢဝ်းသၢဝ်း ၼူၵ်ႉဝႅဝ်းပဝ်ႇၽိူၺ်လႅၼ်ႈ ၼူၵ်ႉၶႂၢင်တဵၼ်ႈလူင်းလိၼ် ၼူၵ်ႉၸွင်ႇၾႃႉပိၼ်ပဵၼ်မူႇ ၼူၵ်ႉၶုမ်ႈယူႇၵၢင်ၼႃး ၼူၵ်ႉလၢင်းမႃးပဵၼ်ပိူၼ်ႈ ၼူၵ်ႉႁွၼ်ၵၼ်လိူၼ်ႈပႆမႃး ၼူၵ်ႉၼႃးၼႃးတၢင်ႇတၢင်ႇ ပိၼ်လူင်းၸၢင်ႇဝၢင်းသဵင် ၼူၵ်ႉသႅဝ်းၵဵင်ႇလႄႈယၢင်းၶွၵ်ႈ ၼူၵ်ႉတုင်းတုင်းဢွင်ႇၵႆႁၢင် ၼူၵ်ႉၶဵၼ်ၵၢင်ပိၵ်ႇၽွၼ်ႉ ၼူၵ်ႉဢွင်ႇယၼ်ပႆမႃး ၼူၵ်ႉၵႂႃႇ ၼူၵ်ႉၵွၼ်ႇႁွႆလႃးပဵၼ်ပိူၼ်ႈ ၼူၵ်ႉၸႅင်ႈဝႅၼ်လိူၼ်ႈၽိဝ်သႂ် ၼူၵ်ႉသႅင်ၶႆႇသဵင်ၸိုၼ်ႈ ၵဝ်ႉမႅဝ်းတိုၼ်ႇယၢမ်းၼၢဝ် လွင်ႉသၢဝ်းသၢဝ်းမိူဝ်ႈၸဝ်ႉ ပေႃႈလုၵ်ႈတဝ်ႈတၢၼ်ႈတူၵ်းၸႂ်လႄႈၽၢမ်းႁိူၺ်း။ ဢထိတ်ႉထႃႇသၵုၼႃႇသၼ်ႇတိ ၼူၵ်ႉၼႂ်းၾႆးၸၢင်ႈလွင်ႉ သဵင်ၵွင်ႈတူဝ်ႈလူင်လီ ၵိုဝ်းဝႃႈၼူၵ်ႉသႃႇလီၸူမ်းၸိုၼ်ႈ လွင်ႉထွင်ႈတိုၼ်ႇသဵင်သေ ၵမ်းလူၺ်ႈတူဝ်ပဵၼ်မီးၶမ်းၶိင်ႇ ၸမ်ၵိင်ႇမႆႉသႃၶႃ မီးႁူတႃလင်တႅမ်ႈ သွင်ၾၢႆႇၵႅမ်ႈၶၢဝ်ငၢမ်း ပိၵ်ႇႁၢင်ၸၢမ်းၾႃႉၸိၼ်ႈမၢၵ်ႈ ဝၼ်းၼႁၢင်ႈၽိဝ်လီ ၼူၵ်ႉမူႇၼိုင်ႈမီးၼႂ်းပႃႇ လွင်ႉဝဝ်လႃႇသဵင်လီ ၵိူတ်ႇမႃးမီးသွင်ၶၢပ်ႇ ယၢင်ႈၶေႃးလမ်လူၶဵဝ် မီးႁွၼ်လဵဝ်တင်ႈယူႇ ပိၼ်ပဵၼ်မူႇသလိူၼ်မႃး ၵၢင်လူင်ၾႆးၼႃႈလမ်ႇလွင်ႉ ၶဝ်ၶဵင်ႇထွင်ႈၶၢၼ်ၶၼ်လႄႈၽၢမ်းႁိူၺ်း။ ၵူႈၵူႈတုတ်ႉတၵႃႇၼိၵႃႇ ၼူၵ်ႉတင်းလၢႆၾၼ်လၢပ်ႈ ၸိုဝ်ႈႁၢင်ႈၽွမ်ႉလီလီ ၵိုဝ်းဝႃႈၼူၵ်ႉယွင်ႈပီႈလႄႈၵႆႇယွင်ႈ ပဵၼ်ပွမ်ႇၵႂၢင်ႈလွႆးဝၢင်း ၵမ်ႇပူႇတင်းယိဝ်းၵွတ်ႇ ၼူၵ်ႉၵဝ်ႉသွၼ်ဢဝ်ၵၼ် သႃႇလီႇ တင်းၶႅၵ်ႇတဝ်ႈ ၼူၵ်ႉဢႅၼ်ႇၵဝ်ႇ သူၼ်းၵၼ် ၼူၵ်ႉၾႆးႁၼ်သၢမ်သိင်ႇ လိူင်လႅင်ယိင်ႈလူပၢဝ်ႇ ၼူၵ်ႉၾႆးၶၢဝ်သရႃႇဢၢတ်ႇ ၼူၵ်ႉမူႇၸၢၼ်ႇတူႇလီႇ ၼူၵ်ႉၸႃႇၸဵၼ်မီးပဵၼ်မူႇ ႁႃသႃႇလီႇလိင်းယူႇငိူၺ်ႈငႃႈ ထႃႇဝဝ်ႇလႃႇၸၢင်ႈႁွင်ႉ ၸုမ်းမႃးၽူၼ်ၵႂၢင်ႈသဵင်လင်။ ၼူၵ်ႉၵူၼ်းတင်းပႄႇပဵၼ်ၵၢပ်ႇ ၼူၵ်ႉၵႃႈလၢမ်ႇမိၼ်တမ်ႇ ၼူၵ်ႉဢွၵ်ႇၶၢဝ်လမ်ပဵၼ်မူႇ ႁူင်းၶမ်းယူႇၼိူဝ်တွမ် တင်းတဝ်ႈၸွမ်းလူၺ်ႈပိူၼ်ႈ ႁူင်းလႅၼ်လိူၼ်ၵူႈလၢဝ် ၼူၵ်ႉသႆမႃးလမ်ႇႁွင်ႉ သဵင်မီႇၵႂၢင်ႈပုၼ်ႈၾင်း တင်းယၢမ်းၸဝ်ႉလႄႈယၢမ်းၶမ်ႈ ၶဝ်ႁွင်ႉၽၢမ်ႇဝွၼ်းၸႂ်မၢင်လႄႈ။ ဢထိတ်ႉထႃႇ သၵုၼႃႇ သၼ်ႇတိ ၽၵၢၼ်ၼိုင်ႈ ၼူၵ်ႉၼႂ်းလူင်းဝိလၢပ်ႈ ၵိူတ်ႇသွင်ၶၢပ်ႇတူႇလီႇ ဝၼ်းၼႃႈမီးတၢင်ႇတၢင်ႇ ႁွင်ႉထွင်းပၢင်တူႇမီး ၶၼ်သဵင်သေပဝ်ႇၼွႆႉ ယဵၼ်ဝၢၼ်ထွႆႈပဵၼ်ၵမ်းမၢင်လႄႈ။ ဢထိတ်ႉထႃႇ ၽၵၢၼ်ၼိုင်ႈ ပိူၼ်ႈလိုဝ်းၼူၵ်ႉပၢင်ၵႂၢင်ႈ လူင်းလၢၼ်ႇၸၢင်ႉ ၵိုဝ်ႇၸိုဝ်ႈၵႃႇလဝိယႃႇ ၵိူတ်ႇမီးမႃးတႄႇၶႆႇ တူဝ်ၼွႆႉယႂ်ႇၵူမ်ငၢမ်း ႁွင်ႉတၢမ်းသဵင်တူဝ်မႄႈ ၽေႃႈၼၼ်ႉၵႄႇပုၼ်ႈၾင်း ၶဝ်တင်းလၢႆသႃႇႁွင်ႉ သဵင်မုၼ်ၵႂၢင်ႈမုၼ်ၸႃႇလိၼ် တီႈၽႃႉၼႃႇလိၼ်ၸဝ်ႈၸၢင်ႉ ၵႂႃႇယူႇသၢင်ႈၽႃႇဝၼႃႇပုၼ်ႉလႄႈ။ ႁေႇၼယႃႇ ပတ်ႉသတႃႇတိ ၼင်ႇလူႉလႃႈၽၢမ်း မူႇမႆႉငၢမ်းသွတ်ႇသဵဝ်ႈ ၶိူဝ်းၶဝ်ၵဵဝ်ႈမုင်းပူၼ် ၶၼ်ပၼ်ႇသူၼ်ပဝ်ႇမၢင်ႇ ၽၢႆႇလုမ်ႈမီးမူႇၸၢင်ႉလႄႈထၢႆးသီ ႁဵၼ်းဢူမ်ႈလီလႃႇလၢတ်ႈ ႁဵၼ်းၸႃႇမုၼ်ႉဢၢၼ်ႇတၢမ်းၵၼ် တႆႇၶိူဝ်းဝၼ်းၶမ်ႈၸဝ်ႉ တီႈၽႃႉၸဝ်ႈယူႇၵတမ်းပုၼ်ႈ ပုၼ်ႉလႄႈ။ ဢထိတ်ႉထႃႇ သမႃႇပႁူႇၵူႇ လူႉလႃႈၽၢမ်း ဢၼ်ၼိုင်ႈ ၶဝ်ႈၽၢင်ႈငၢမ်းမီးမၢၵ်ႈ ၶဝ်ႈၼူၵ်ႉႁၢၵ်ႇပဵၼ်သၢၼ် ၶဝ်ႈလူၺ်ပၢၼ်ၶူၼ်းပုၵ်ႇ ပဵၼ်တွႆႇထုင်ႉလူလီ ၶဝ်ႈသႃႇလီႇၶၢဝ်မၢၵ်ႈ ပဝ်ႇပုၵ်ႇႁၢၵ်ႇပဵၼ်မႃး ဢွႆႈၼၼ်ႉၼႃႇပဝ်ႇၼွႆႉ ဝၢၼ်ယိင်ႈဢွႆႈမိူင်းၶူၼ်းမၢင်လႄႈ။ ဢယင်ႇ ဢေႇၵပတိ ဢေႇတိ လူႉလႃႈၽၢမ်း ႁူၼ်တၢင်းတဵဝ်းပႃႇမႆႉ ပေႃးတႆႇလႆႈၶူၼ်းလဵဝ် ပႆမႃးတဵဝ်းလူၺ်ႈၸွင်ႈ တၼ်းတီႈပွင်ႇဢႃႇသူမ် ၶူၼ်းပႆသူမ်လွတ်ႈလႅဝ်ႉ ထိုင်ၵူႇၵႅဝ်ႈၵူႈလီႈ ပဝ်ႇမီးၵမ်ယၢၵ်ႇၶဝ်ႈ ဢိမ်ႇတဵင်ႈတဝ်ႉတီႇၶႃႇ ဢူတ်းဢႃႇႁၢၼ်ၵၼ်ႈယၢၵ်ႇ ပဝ်ႇရမ်ႉပၢၵ်ႇၼႂ်းၸႂ် ယထႃႇၸဝ်ႈတူၼ်လႆႈၼေႃႇတဝ်ႈ ယူႇလၢၼ်ႇလၢဝ်လူင်လီ ၵပ်းတေဝီလုၵ်ႈၼွႆႉ ၶၢင်ႈတႄႇၵွႆႈၶဝ်ၶမ်း တဝ်ႈထရုင်ႇထမ်ႇဝိသဵတ်ႇ ယူႇသၢင်ႈပဵတ်ႇပဵၼ်ၸီး ၶေႃၵၼ်လီတႅင်ႇဝႆႉ ၵဵဝ်ႇလုၵ်ႈမႆႉၼမ်းမႃး ၼုင်ႈၼင်သိူဝ်ၼႃယႂ်ႇၵႂၢင်ႈ ၼွၼ်းတႅမ်ႇၶၢင်ႈၼိူဝ်လိၼ် ၸႂ်ယိၼ်းလီတုၵ်ႉမိူဝ်ႈ သုမ်ၾႆးလိူဝ်လိူင်ငၢမ်း ယေႃးမိုဝ်းတၢမ်းတၢင်ႇၵဝ်ႈ သႂ်ႇၸႂ်ဝႃႈဝႆႈၽြႃးပႃႇၸေႇၵႃႇၸဝ်ႈ ဢဝ်ပုၼ်ႈလႄႈၼႃႇ။ တမတ်ႉထင်ႇ ပၵႃႇသဵၼ်ႇတု သတ်ႉထႃႇ သတ်ႉထႃႇ သပ်ႉပၺ်ႇၺူႇ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ တူၼ်ၽၢပ်ႇငဝ်ႈလူၵႃႇ ၸင်ႇၶႆဢတ်ႉထပႃႇလိၼၼ်ႉမႃးၸႅင်ႈ ၽြႃးၸုင်ႇသႅင်တေႇသၼႃႇ ယင်းၵႃႇထႃႇဢၼ်ၼီႈဝႃႈ ဢိတင်ႇ သုတ်ႉတႂႃႇ ၽမ်ႇမၼႃႇ ပၼ်ႇထုင်ႇ ဢိသိ ၵတ်ႉတႂႃႇ ပတၵ်ႉၶိၼင်ႇ ၼုတႃႇၵႃႇၸိတု ပၵႃႇမိ ယထႃႇ ဝိသၼ်ႇတႃႇလူႉ လႃႇၸႃႇ ဢႃႇႁု တင်းၼင်ႇၼီႈ။ ၽိၵ်ႉၶဝေႇ လူႉလႃႇ ၽိၵ်ႉၶုတင်းလၢႆ ၽုင်ထရုင်ႇသိၼ်သႂ်ပုရိယၢတ်ႈ ၸင်ႇၵၢဝ်ႇထိုင်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈပူင်ၽၢမ်း ၵိူတ်ႇမႃးတၢမ်းတႄႇၼၢမ်ႇလႄႈၵူတ်ႇ မီးယဵၼ်တူၼ်ၸမ်ပႆ ထိုင်ဢၸုတ်ႉတရႃႇသီႇၶႆပွၵ်ႇ မၼ်းၵေႃႈလူႉတုင်ႉသွင်ႇလူင်လီ ၽၢမ်းယိၼ်းလီၸႃႉၸႂ် ၼူပ်ႉၼွမ်ႉဝႆႈရႃႇသီႇ တီႈလႆႈမီးၼေႃႇတဝ်ႈ ၼႂ်းလၢၼ်ႇလၢဝ်ဢႃႇလၢမ်ႇ ၽၢမ်းမီးၸႂ်ႁူမ်ၵႂႃႇ လၼ်ႇပႃႇမႆႉပႆႁႃ တဵဝ်းမၢၵ်ႉၵႃႇပဝ်ႇႁူတ်ႇ လႆႈ 60 ယူတ်ႇပႆထိုင် မၼ်းလမ်ပိုင်းပႆသူႇ တီႈတဝ်ႈယူႇပဵၼ်ၸီး ၵေႃႈမီးလူၺ်ႈၽၵၢၼ်လင်ႇၵၢဝ်ႇမႃးၼႆႉလႄႈ။ မႁႃႇဝၼ်ႇၼႃႇၼႃႇ ၼိထိတႃႇ ၶီႇယႃႇသင်ႇဝၼ်ႇၼႃႇၼႃႇဝိသဵတ်ႇ ၸႃႇႁွင်ႈႁဵတ်ႇမႁႃႇပူၼ်ႇ ဢၼ်ၽြႃးရမ်ႇၽြႃးလႃႇပႆလူၺ်ႈၵႃႇထႃႇဝႃႈလႆႈ 80 တၼ်ႇ ၵေႃႈ သလဵၼ်ႇၸႃႇပူႈရမုၼ်ႇၵလႃႇၵူၼ်းတဝ်ႈၼီႈၵွၼ်ႇလႄႈ။